To tell you nothing you don't want to hear. All I want is for you to say, "Oh, why don't you just take me where I've never been before?" Conceta, Conceta, ti vol spetarme e cagarme? Ma va. Spetime un atimo, xe da quando che semo montai in machina che no ti me badi. Almanco dime cosa che te go fato. Conceta, dai, deso basta. Dime, xe par e scorese in machina? Sì, eh? Xe par queo. Lo savevo che ti te rabiavi, ma cosa gavevo da far? Se no ghe la fasevo più. Ti xe incredibile, par na roba del genere ti te rabi, dai, Conceta. More, more, scoltime qua. Scoltime qua, scusa. No lo faso più. Sì. O perlomeno serco de tirar zo el finestrin, dai. Sì, sì. Va ben, eh? Semo pase deso, more. Ma va, insoma. Ma porca... E ora dime cosa che go fato. Ti lo sa, no sta far el gnori. No che no lo so, se no ti me lo disi. Se ti tegnisi chea boca serada invese che darghe aria pal caso. Varda qua, el gato che ga vomità. Beh, e ora? Cosa ti sta là a vardar? Tolte na strasa e neta. Gera da vederla. Ea porta casa le bestie e go da pensarghe mi. Sì che ti ga da pensarghe, sarìa anca stufa, no poso miga far tuto mi qua dentro. Conceta, ti vol dirme che problemi che ti ga? Che ogni volta che ndemo dai tui ti ghe disi a to mare che no so bona da far da magnar. Trovitene n'altra, no? Ma no go miga dito co cativeria. E po, se xe vero. Coco, mi lavoro, sa, no so miga in pension come to mama. Ah, saria un lavoro el tuo, far onge in casa? E ciò, solo ti ti lavori qua. Ma ti xe drio dir sul serio? Bea questa, ti ga quatro apuntamenti al mese e no ti trovi el tempo de lavarme do calseti, de far calcosa in casa, pasar l'aspirapolvere. Oh, din don, ti vol na serveta? Magari. E ora trovitea, no? Magari anca bea giovane. Ma dai, ara che casa che gavemo. Sì, va ben, a parlar ti xe bravo. E ora neta ti invese de lagnarte. O ciama to mama. Ancora avanti co me mama, va. Invese de star su Facebook tuto el giorno e su Twitter e qua e là, e sempre co quel iPad in man. E ti sta sempre al computer, che ga da far i video, i fa tui. Certo, almanco mi faso calcosa de costrutivo. Eh? E comunque no xe vero, parché ti lo ga sempre ti in man chel computer del caso. Sì, xe vero, ma par forsa. E no capiso cosa che ti ga da far, poco. Se proprio ti vol saverlo, chato co uno che go conosuo su Messenger. Ma porca... brava, brava! Deso vien fora che ti ghe ne ga n'altro anca. E ciò, el xe un amigo, Gaspare, no? Sì, sì, un amigo. Cosa te frega, che me interesa? Lo so come che va ste robe, se parla, se parla e dopo trac, se va in leto insieme. Magari xe queo che te mandava i mesagini ancuo. Ah, ma no ga importansa, Gaspare. Sì che ga importansa invese, vojo saver chi che xe sto qua. No te lo conosi, no? Ah, xe cusì. Perfeto, vol dir che anca mi deso vado a trovarme l'amigheta virtuale. Sì, parché no ti capisi, Gaspare. Ma come che gerimo na volta, co fasevimo a guera coi cusini e se divertivimo. Ma quanto xe che no fasemo più cusì? Ah, a guera coi cusini ti vol far? No ghe xe problemi. Mancato, ritenta, sarai più fortunata. Che mona che ti xe. Ti vol far a guera? Va ben, cosa ti disi se te riva un bel taco in mezo a fronte? Gaspare, ghe xe poco da schersar, e dame qua sta scarpa che a go comprada coi schei de onge. Scolta, te sbiro, vado a far un giro, mi sa. E dove ti va che xe tardi? No so, go bisogno de ciapar un fià de aria. Ah, sì? E ora ciapite sta aria qua. Va in culo, Conceta, mi vago. Cosa ti fa ancora qua? In canotiera fa fredo. Ti me dà na maia? Ma davero no so brava a cusinar? Eh?